Hello guys, welcome to my kitchen. Yo, Paoki hui ko rege. Kha tau ju le, tau da pa le tini. Kha zo ko ko pom le na mai pe ne. Tu no mai ve lu so se na, ma me ne. Dai ti ro ve so mo ma, mai thu pe ti ne, mai lu ki de, cha ho pu de, kha de ko, wa so se na. Kala, ki ko ta to ju ni ta, kha ta to ju. Big cat. Kha zü. Tao ilai zai le ba du. Khui lu ai, khui. Lele silo ko ke, silo mama na. Awi za. Kong pa za. Jao jiri zo. Tai mai tai ji sumo. Oh. Ambi bai re. Ew. Ini mare. Pau pa. Pai hoi. Koto, ke pai le ko sa sa. Kasu, kasu. Ale. Te, tu sa bele. Zati. Tava. Wa. Totare. Kami. Ni hao tare le. Sa va ram de me. Sanya rani na. Wow. Kan zai. Sei lai ma wa ha. Vasi. Ko ta tu zu pu le de. Vai, porque sa zo vai le ba ra. Vasi. Kuto hakalai de. Well, well. Kaso koto re. Hawai mambi. Hau. Beto zü ni pepe la ba sek to de. To iche. Nasil pare? Ndaki jago desa. Hamu jogara. Hamu jogara tara ja. Zü chungto we ri na. Simple ni ngao plan ni. Tao chi tao plan ni simple ni. Last na shabu sa. Kha koto ki ma kema la mi zepara ma kema, tsala zepara ma kema, pain zepara, kanan zepara ne la. Javi video pi ha. Titi le talo re. To vare. Ni to video na julo ni. Kagi one. Ma juwa juwa mo ne. Juwa mo no ma like so pe. Juwa like so pe ka. Tete. Raki subscribe so mo la. Jo subscribe so ka. Thank you for watching. See you in the next video.